Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ laꞈ sheh k'awꞈ caˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ YouTube hk'aw bon maˇ g'a maˍ ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Hpu shi maˇ lawꞈ ve pa taw leh, teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ taiˍ leh hpu shi hpawˇ lo awˬ hkuiˉ awˬ hk'aˇ g'a k'awꞈ gu e ve, nyiˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ peuˬ laˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ meh htawˇ oˇ htaˇ kehˉ shehˆ hpu yawˇ ha pa hpfuhˆ naꞈ laˇ ve, chi hk'e te leh, ngaˬ huiˉ ma htawˇ ca lawꞈ yehˇ lawꞈ sa taˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve sa taˇ teˇ chi pun yuˬ leh, leh awˬ leuˉ k'o ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ve sa taˇ tawˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai g'a ve, chi beuꞈ ceh heh ve venˇ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ ceˇ caoˬ taˍ hpaw ve yoˬ. Ceˇ caoˬ teh taˍ ve yoˬ. Ceˇ caoˬ meh awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, Ephphatha Heaven meh ve, Htaiˇ hkawˇ k'o, สวรรค์เปิดออก, Laˇ huˍ hkawˇ k'o, Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw piˇ k'oˆ ve. Aˬ ma te leh shu geh awˬ sa taˇ maˇ lawˬ leh, miˇ shiˍ geh awˬ sa taˇ maˇ ca leh bon yehˬ te k'ai ve le k'oˆ k'o, ngaˬ huiˉ ma chi awˬ bon yehˬ taˍ ve chi awˬ, haˉ pui hk'oˆ lo taˍ ve bon yehˬ hk'e hpehꞈ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu geh awˬ sa taˇ ca leh bon yehˬ taˍ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ leˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ taˍ leh kanˉ te k'ai ve, bon yehˬ chi hk'e ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ jeˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ co e peuˬ teˇ caˉ. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ chi beuꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ hpaw laˇ ve hk'e hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'aw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ, awˬ lawn lonˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve awˬ ti hpehꞈ ve, biˇ lawꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve, naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te le k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ ve awˬ lawn maˍ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ hpehꞈ la piˇ, hk'e k'oˆ lawˬ ve, yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve awˬ hk'aw hk'e te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ chi awˬ, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tcuh gaˇ. Ha lehˬ dawˇ sha, chehˇ sha cawˬ sha ve tiˉ cawˬ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ taw dawˇ nyi daꞈ gaˇ ve, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ le le G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ hoˉ leuˆ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hoˉ oˇ ve geh chehˇ taˍ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co e, yawˇ hui htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ hui hk'aˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ hoˉ leuˆ yuˬ piˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh Kaˇlaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˬ hoˉ leuˆ yuˬ piˇ ve k'oˆ maˇ heˆ, maˇ cawˇ daꞈ. Awˬ hoˉ leuˆ yuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ leuˆ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ leh, tawˇ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ yehˇ ve tawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu Htaiˇ ve leh Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi awˬ hk'aw lo, Htaiˇ k'o ผู้วินิจฉัย k'oˆ ve, Kaˇlaˇ k'o awˬ hk'aw lo Judges k'oˆ ve le, tcuhˉ kuiˬ k'o awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ paˍ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha awˬ ta, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ suhˉ jehˬ paˍ ve. G'uiˬsha awˬ ta, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ suhˉ jehˬ paˍ chi awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ ca chiˇ teh daꞈ maˇ g'a ve aˉ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hk'aw lo ceh tiˉ laˬ ve aˉ yaˇ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ceh tiˉ a hkawnˍ cawˬ ve aˉ yaˇ chi htaꞈ chiˇ teh tuˬ ve leh, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ k'oˆ ve maˇ cawˇ, suhˉ jehˬ paˍ g'a k'oˆ ve. Chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ g'a cawˇ daꞈ ve yoˬ. Leh co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a yehˇ g'a yuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ geh awˬ te ve G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ, bon awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te gaˇ ve k'o, yawˇ hui bon awˬ moˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ lo Liꞈ hpu heˆ awˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te gaˇ k'o, yawˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ Liꞈ hpu g'a k'awꞈ heˆ la shawˍ ve le. Ngaˬ awˇ hk'awꞈ heˆ awˬ ve, yaꞈ hk'aˇ bon awˬ moˍ oˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te gaˇ k'o, yawˇ hui geh awˬ Liꞈ hpu g'a k'awꞈ heˆ awˬ ve shawˍ ve. Yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e te-a ve, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ ve awˬ hk'e htaꞈ yawˇ hui maˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve awˬ hk'e htaꞈ yawˇ hui nyi leh, yawˇ hui dawˇ cheˆ ve, hk'aˬ hk'e te mawˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi cawˇ jaˇ awˬ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ, chaw yaˇ geh awˬ laˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ. A ma te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ pawehˇ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh Liꞈ hpu hk'oˆ hk'e ve, yawˇ hui bon awˬ moˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yawˇ hui a yeˇ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ a yeˇ maˇ yuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te leh G'uiˬsha yehˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ awˬ ve leh maꞈ maˇ cawˬ ve law k'o, nawˬ hui co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh a yeˇ uiˍ k'oˆ kaꞈ, aˉ yaˇ uiˍ k'oˆ kaꞈ, bon awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ. Bon maˍ htaˇ k'o, cawˇ k'aw jaw hk'oˆ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh bon maˍ ve, liꞈ hpu hk'aˇ suh teꞈ k'oˆ ve, teˇ geh awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ mui-a leh jeˬ daꞈ htaˇ k'o, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ k'awꞈ yuˬ leh te tuˬ ve a yeˇ yuˬ ve le. A shu teˇ g'aˇ k'oˆ kaꞈ, liꞈ hpu htaꞈ te yaꞈ ve law k'o, maˇ sha caˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui bon awˬ moˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ te yaꞈ laˇ k'o, yawˇ hui a yeˇ yuˬ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve bon awˬ moˍ chi beuꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ve, chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ k'o, liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw lo henˇ awˬ leh ca te k'o, te hpehꞈ awˬ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve tehꞈ yawˇ hui k'oˆ leh, aˉ yaˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te leh awˬ bon awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ te ve law k'o, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te biˇ g'a leh, yawˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te g'a k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ceh tiˉ ngaˬ hui aˬ miˆ cawˬ leh kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh laˬ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Naˬ ve na-e tuˬ bon lawˬ piˇ kaꞈ shu maˇ na-e. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to naˬ ve na-e tuˬ bon lawˬ kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ na-e. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve aˉ yaˇ leh kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo yehˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ lo ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ hpehˇ tawˆ-e htaˇ, yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve 12 g'aˇ htaˇ teˇ pawˆ hpehˇ tawˆ-e ve, leh 72 g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ hpehˇ tawˆ-e ve le. Teˇ pawˆ le le hpehˇ tawˆ-e ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˇ paˆ peꞈ piˇ ve, naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ leh na-e tuˬ, leh neˇ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ-e tuˬ yawˇ kanˇ paˆ piˇ ve, teˇ pawˆ le le. Leh awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ la leh yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ hto maˍ la ve G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ lawn le. Leh awˬ laꞈ g'awˇ hui hto maˍ la kaꞈ, nyi ma heuˆ ha te leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca hto maˍ la ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ-a ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw hpehꞈ ve law k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ G'uiˬsha naˍ maˇ hpu-a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ leh sheh yuˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ-a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chehˇ ve chaw teꞈ teꞈ law k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ chehˇ ve chi beuꞈ teˇ co-e kaꞈ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ k'o, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ cawˬ chehˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo chehˇ-a ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˉ te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ leh, yawˇ hui mawˬ kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha geh laˬ ve kanˇ paˆ g'a cawˬ ve le. A ma te leh neˇ haiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ bawˆ-a law k'o, ngaˬ hui k'awꞈ hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ g'a ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha geh laˬ ve kanˇ paˆ g'a cawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aiˉ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo bawˆ daꞈ chehˇ ve le. Chi beuꞈ bon yehˬ paˆ-e ve kaꞈ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ bon yehˬ pehˬ tawˆ-e ve maˇ jaˇ chaw hpehꞈ miˬ k'awꞈ le. Teˇ hk'aˆ tiˉ kaꞈ bon yehˬ laiˉ maˬ gaˬ. A ma te le bon yehˬ pehˬ tawˆ-e ve le? Haꞈ daꞈ leh pehˬ tawˆ-e maˇ heˆ awˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo bawˆ daꞈ ve awˬ pa taw leh pehˬ tawˆ-e ve. G'uiˬsha ve kanˉ te ve kaꞈ, aˉ yaˇ pfuhˍ ve nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo caˉ daꞈ ve, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ ve awˬ hk'e chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo caˉ daꞈ ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve. Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ yaˇ chi awˬ hkawˇ hk'a daꞈ ve ve aˉ yaˇ teˇ ceuˬ leh, aˬ loˍ ve aˉ yaˇ teˇ ceuˬ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ aˉ yaˇ chi k'awꞈ yaꞈ e g'a ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve. Chi pa taw leh yawˇ hui aˉ yaˇ chi awˬ kanˇ paˆ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve, awˬ to awˬ hpawˇ lo ve, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yaꞈ e g'a ve, piˇ yaꞈ e g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ yaˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve, Moˉseˍ ve aˉ yaˇ, Eˇliˇyaꞈ, Eˇliˇshehˇ ve aˉ yaˇ le, Saˍmo-eˍlaˆ ve aˉ yaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ daꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, leuˆ yuˬ paˍ aˉ yaˇ chi pfuhˍ laˇ paˍ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve, G'uiˬsha kanˉ te paˍ law k'o, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve htaꞈ g'a cuˇ ve leh, G'uiˬsha yawˇ te tcuh laˇ ve ceh tiˉ te hpehꞈ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo shu chiˇ teh laˇ ve aˉ yaˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'a ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ceh tiˉ yehˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ lo g'a taˍ ve aˉ yaˇ chi awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ caˉ daꞈ ve, a yeˇ uiˍ ve nyiˇ hpawˇ hpawˇ. G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo bawˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo bawˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, kanˇ paˆ g'a cawˬ ve. Yawˬ ehˉ hawˉ paˍ k'oˆ ve chi ceˇ caˬ saˍ laꞈ le. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ kanˉ te htaˇ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ htawˇ kanˉ te tuˬ ve yawˇ kanˇ paˆ piˇ ve le. Yeˍsuˆ suh hk'awꞈ nawˉ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˇ ve kanˉ te paˍ chi awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh kanˉ te ve. A.D. 3000 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha kanˉ te paˍ kanˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, 3050 hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ ve hpaˍ shaˍ chi htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve pa taw leh, yawˇ kanˇ paˆ yuˬ yawˇ laˇ ve, kanˇ paˆ yawˇ tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ tuˬ yawˇ awˬ hk'aˇ te ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi awˬ lawn awˬ hk'aw lo hpaˍ shaˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ hpehꞈ-oˬ. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ a yeˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ hk'a cawehˬ g'a te ve. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi co hk'a gaˬ kanˇ paˆ oˇ ve mehˉ k'ai ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ leh, chi beuꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ g'aˇ hteꞈ kanˉ k'awꞈ te ve. G'uiˬsha yawˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ keu laˇ leh, yawˇ ve kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nawˬ tu chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ hpawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ngeuˍ ce laˇ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui kanˇ paˆ htaꞈ maˇ yonˍ leh kanˇ paˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve law k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ hpawˇ leh ngeuˍ ce laˇ ve chi awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Leh ngaˬ hui kanˇ paˆ htaꞈ maˇ cuˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ maˇ yehˇ ve law k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi yehˬ miˉ ngeuˍ ce laˇ leh ngaˬ hui hk'oˆ lo maˇ gaˬ la. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ mvuhˇ hpe mvuhˇ leh haꞈ yuˬ k'ai peuˬ ve le. Nawˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ maˇ gaˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ-e. Yonˍ kaꞈ maˇ yonˍ k'o, mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Caˬ g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve caˬ g'euꞈ kuiˬ lo caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ peu laˇ tuˬ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ bon lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, caˬ g'euꞈ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'euꞈ paˍ maˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ ve, g'euꞈ tuˬ ve caˬ chi awˬ cawˬ maˇ jaˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ, caˬ g'euꞈ paˍ maˇ lawꞈ sheˍ ve pa taw leh, liꞈ hpu heˆ k'oˆ ve, liꞈ hpu heˆ peuˬ k'o kanˉ te ve k'oˆ ve, caˬ g'euꞈ paˍ kanˉ te ve le. Awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hpu chaw teˇ htawˇ k'awꞈ nyi a k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 38 hk'awꞈ nyi ve k'o, G'uiˬsha ve caˬ chi awˬ hk'aw lo, a shu kaꞈ caˬ g'euꞈ gaˇ ve chaw k'o, caˬ g'euꞈ e maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha peu laˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve. Ngaˬ hui shu ti mi hk'aw caˬ meh a laˇ ve, ngaˬ hui caˬ g'euꞈ e nyi le. A shu kaꞈ caˬ g'euꞈ gaˇ k'o, caˬ g'euꞈ e hpehꞈ maˇ heˆ a. Ti mi awˬ shehˍ hpaˇ peu leh g'euꞈ tcuh ve ceh tiˉ g'euꞈ hpehꞈ ve. Leh G'uiˬsha ve caˬ g'euꞈ paˍ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha peu leh G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ leh g'euꞈ tcuh ve ceh tiˉ G'uiˬsha ve caˬ g'euꞈ hpehꞈ ve. Awˬ kaꞈ awˬ nu ve chaw g'euꞈ gaˇ leh caˬ loꞈ e leh g'euꞈ hpehꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ ve, co ha hpawˇ lo a ciˉ a yeˆ uiˍ ve pa taw leh awˬ suhˍ hpawˇ lo, chi pa taw G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ laˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leuˆ teh laˇ ve chi htaꞈ g'a cuˇ ve. G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh leuˆ teh laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve chaw k'o hk'aw lo, ngaˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ peꞈ laˇ ve kanˇ paˆ cawˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ peꞈ laˇ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo, taˍ paw la kaꞈ taˍ yehˇ g'a ve maˇ heˆ awˬ ve, g'a te jawˬ ve, leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a caˉ daꞈ ve, oˇ hk'e htaˇ leh kanˇ paˆ chi ve g'a ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yehˬ miˉ hpaw leh cawˬ ce laˇ ve awˬ bon shinˉ chi awˬ, kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Nawˬ leh kanˇ paˆ htaꞈ maˇ yonˍ, kanˇ paˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve lo k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ce laˇ ve awˬ bon shinˉ nawˬ maˇ g'a. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh, neˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ kuˬ leh kanˇ paˆ piˇ ve, neˇ htaꞈ g'aˇ tuˬ, naˬ ve chaw htaꞈ bon lawˬ piˇ leh gu na-e g'a tuˬ. Kanˇ paˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ leh ngeuˍ ce laˇ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu heˆ awˬ leh g'a maˇ heˆ a. G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha piˇ ve ceh tiˉ kanˇ paˆ oˇ ve g'a ve. G'uiˬsha peu laˇ ve caˬ g'euꞈ paˍ ceh tiˉ kanˇ paˆ oˇ ve cawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ awˬ to k'ai tuˬ ve venˇ hk'aˆ teˇ kaˬ le le lo nyiˇ g'aˇ teˇ kaˬ nyiˇ g'aˇ teˇ kaˬ yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve 70 g'aˇ ha lehˬ ha k'a gaˬ la leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Saˍtanˍ lehˬ mvuhˇ tiˉ peuˬ hk'a shuˍ shuˍ mvuhˇ naw ma lo ce la ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ vuiˬ leh aˉ ciˬ gu tawꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tiˍ taˍ g'a tuˬ leh, caˇ paˍ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ peꞈ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ teˇ hpaˍ bawˆ daꞈ tuˬ ve peꞈ laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ ve k'o, maꞈ bawˆ chehˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, maꞈ bawˆ aˉ-oˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ bawˆ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi beuꞈ bawˆ chehˇ a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, maꞈ yaˇ leh naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maꞈ bawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˇ paˆ peꞈ laˇ ve, laꞈ caˉ neˇ htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve kanˇ paˆ peꞈ laˇ ve, leh naˆ tsuhˇ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e tuˬ ve yawˇ kanˇ paˆ peꞈ laˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve, awˬ liˇ cawˬ ve, leh naˆ tsuhˇ bon lawˬ leh naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e ve kaꞈ awˬ liˇ cawˬ ve. Maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, kanˇ paˆ g'a cawˬ ve. Kanˇ paˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve laꞈ caˉ, neˇ htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ, neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ tuˬ ve kanˇ paˆ leh, neˇ bawˆ a ve, neˇ te luˬ te sheˆ a ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e tuˬ ve kanˇ paˆ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve kanˇ paˆ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a cawˬ cawˇ ve, chi beuꞈ G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ oˬ ve k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo naˬ ve aꞈ bon lawˬ piˇ ve leh na-e ve leh neˇ g'aꞈ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo, a hk'e le le peꞈ laˇ ve mawˇ k'oˆ chehˇ ve, a hk'e le le peꞈ laˇ ve htaiˇ hkawˇ k'o hk'awˍ hteˍ k'oˆ ve, a hk'e le le peꞈ laˇ ve mawˇ teꞈ chiˉ yuˬ leh vuiˬ tuˬ maˇ loˍ ve, maˇ hkeuꞈ maˇ naˉ leh g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, oˇ ve aꞈ a hk'e le peꞈ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ bon lawˬ piˇ leh na-e ve leh g'a cawˬ chaw aꞈ kaꞈ neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ g'a-oˬ ve, chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ awˬ biˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo, naˬ ve aꞈ gu na-e ve kanˇ paˆ, neˇ g'aꞈ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo, a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ cawˬ ve kanˇ paˆ maˇ heˆ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo a yiˆ uiˍ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te peuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˬ ve le. Ngaˬ hui ca te tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui ca piˇ tuˬ maˇ loˍ awˬ hpfuhˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ laˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a naˬ naˬ ve aꞈ gu na-e ve leh neˇ g'aꞈ ve chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shu haꞈ bon lawˬ piˇ paˍ, neˇ g'aꞈ paˍ, naˬ ve aꞈ bon lawˬ na-e paˍ chi awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te paˍ chi awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve kanˉ te chi te tuˬ awˬ pon le. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ ceˇ caˬ saˍ laꞈ k'oˆ kaꞈ, miˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kanˇ paˆ chi cawˬ ve maˇ heˆ, teꞈ chi te g'a ve maˇ heˆ-oˬ le. Maˇ oˬ ve bon lawˬ piˇ kaꞈ maˇ na, neˇ g'aꞈ kaꞈ neˇ maˇ tawˆ-e. Awˬ lawn k'o, kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve kanˇ paˆ maˇ heˆ. A hk'e le g'a ve kanˇ paˆ maˇ heˆ. Nawˬ shu htaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, shu htaꞈ beuꞈ chehˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ chehˇ ve nyi ma cawˬ law k'o, kanˇ paˆ chi htaꞈ nawˬ te maˇ g'a. Kanˇ paˆ chi maˇ tawˆ la. Nawˬ shu htaꞈ beuꞈ, shu htaꞈ hk'aiˉ, shu htaꞈ maˇ cawˇ chehˇ ve, saˉ taˆ daꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te chehˇ ve law k'o, shu htaꞈ bon lawˬ piˇ kaꞈ shu maˇ na-e, neˇ g'aꞈ kaꞈ neˇ maˇ tawˆ-e le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ hk'aiˉ, shu htaꞈ beuꞈ, shu htaꞈ deˇ, saˉ taˆ daꞈ chehˇ kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ chi nawˬ te g'a ve. A ma te le k'o, ha lehˬ bon hkawˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ teˇ baꞈ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te peuˬ, peꞈ laˇ peuˬ ve, ngaˬ hui ca k'awꞈ te tuˬ maˇ loˍ ve, hpehˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, kanˇ paˆ ve na-e tuˬ ve, neˇ g'aꞈ tuˬ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te paˍ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, leh ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve, ngaˬ hui hkanˍ caˇ leh awˬ hpfuhˇ piˇ htaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ chi peꞈ laˇ ve, leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ htawˆ hkanˍ leh, yawˇ ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e, awˬ hk'aˇ suh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ kanˉ te ve, kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui Saˍtanˍ ngaˬ hui shaˍ kuiˬ po hk'aw keu-a k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ htaˇ kaꞈ yuˬ tawˆ la leh yehˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, awˬ ceuˬ oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ le. Kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu te ve, leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve law k'o, ngaˬ hui tawˇ yaw ve hk'aˇ suh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ kanˉ maˇ te. Ngaˬ hui dawˇ-a ve hk'e yehˇ hpehꞈ ve kanˇ paˆ maˇ heˆ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a hk'e le le g'a ve kanˇ paˆ maˇ heˆ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Saˍtanˍ heˍ caˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ te g'a ve k'o le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ chi hk'a peu-eˬ yawˇ cehˬ peuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ cehˬ tuˬ maˇ loˍ ve le. Ngaˬ hui k'ai leh k'oˆ piˇ ve ceh tiˉ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ leh na-e tuˬ ve kanˇ paˆ, neˇ g'aꞈ leh tawˆ-e tuˬ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Saˍtanˍ heˍ caˇ chehˇ, bon yehˬ ve Saˍtanˍ heˍ caˇ chehˇ ve law k'o, kanˇ paˆ chi te maˇ g'a. Ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, loꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, htawnˍ hkiˆ ve, saiˍ kaiˍ hkiˆ ve awˬ hk'aw lo, uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ ve hteˇ miˬ hk'aw lo, leh uˉ tcuhˍ maˇ hk'awˆ ve law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ yaꞈ ve, taˍ nuꞈ mawˬ k'o taˍ nuꞈ hpehˇ leh meuˉ leh ve, yaꞈ hk'aˇ taˍ nuꞈ maˇ hpehˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yehˇ law k'o, shu htaꞈ bon lawˬ leh na-e piˇ ve chaw law k'o, neˇ g'aꞈ ve chaw law k'o, taˍ nuꞈ maˇ hpehˇ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a leh g'a g'aꞈ toˇ ve, g'a g'aꞈ te ve, ngaˬ mawˇ vuiˬ kuiˬ ngaˬ yehˬ hk'awꞈ nawˉ chi hpehˇ cawˬ ve, ngaˬ maꞈ tawˍ hpoˆ hkiˆ k'ai ve, saiˍ kaiˍ hkiˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo, uˉ tcuhˍ maˇ hk'awˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, taˍ nuꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mawˇ law yuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ uˉ tcuhˍ teˇ pawˆ le le g'a hk'awˆ ve awˬ lawn k'o, kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ uˉ tcuhˍ hk'awˆ ve, ngaˬ uˉ tcuhˍ hk'awˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ yaˇ kaꞈ hk'awˆ tcuh ve vuiˬ aꞈ piˇ-a ve, ngaˬ meh htawnˍ kaꞈ g'a hk'awˆ shawˍ ve le. Leh chaw mawˇ awˬ ve awˬ hk'aw lo uˉ tcuhˍ maˇ hk'awˆ mawˬ le. Awˬ lawn k'o, taˍ nuꞈ maˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ taˍ nuꞈ maˇ nyiˉ leh le. Kanˇ paˆ te ve shu htaꞈ bon lawˬ piˇ leh na e tuˬ ve chaw law k'o, neˇ g'aꞈ leh neˇ tawˆ e tcuh gaˇ ve law k'o, nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ htawˇ hk'a ceˬ g'a g'aꞈ yuˬ leh a yeˇ yuˬ leh g'a te ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh tiˉ mehˍ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ tawˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ ne le. G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ law k'o, yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Hpeh keu kaꞈ hpeh keu piˇ g'a hkanˍ caˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ na yuˬ k'oˆ kaꞈ, kanˇ paˆ chi maˇ mehˉ k'ai. Ngaˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ hpaw laˇ leh awˬ bon shinˉ g'a ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yaꞈ nyi co e. Chi pa taw leh ngaˬ shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aw htaˆ kaꞈ ngaˬ dawˇ nyi leh dawˇ faˍ chehˇ a ve, ngaˬ meh htawnˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ tcaˇ ve hk'aw htaˆ kaꞈ le. Ngaˬ awˬ to naˍ laˇ law k'o, ngaˬ meh htawnˍ naˍ, ngaˬ yaˇ naˍ laˇ k'o, ngaˬ ngaˬ meh htawnˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ awˬ mehˍ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve chi haˆ haˆ a yeˇ yuˬ leh k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve, k'awꞈ daꞈ la tuˬ ve g'a cuˇ caˇ awˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve. Leh ngaˬ naˍ leh ngaˬ bon lawˬ leh, ngaˬ naˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ leh maˇ na e law k'o, ngaˬ meh htawnˍ naˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh ngaˬ bon lawˬ piˇ leh maˇ na e ve law k'o, ngaˬ yaˇ naˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ bon lawˬ piˇ leh maˇ na e ve law k'o, ngaˬ co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo paˍ haˉ cawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ tuˬ ve, kanˇ paˆ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve g'a cuˇ caˇ ve g'aˇ hteꞈ. Chi beuꞈ teˇ co e G'uiˬsha kanˉ te paˍ G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ peu daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ leuˆ yuˬ htaˇ, aˉ yaˇ teh piˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ hui hpanˍ shaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh aˉ yaˇ teh leh leuˆ yuˬ ve, co ha hpawˇ lo ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ a yeˇ te leh leuˆ yuˬ maˇ heˆ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh leuˆ yuˬ ve naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hkawˇ na leh G'uiˬsha awˬ hkawˇ kaˇ leh g'a leuˆ yuˬ maˇ heˆ. Bon lawˬ k'oˆ kaꞈ lawˬ k'ai leh dawˇ nyi leh leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ chi htaꞈ leuˆ yuˬ, chaw teˇ hk'aˇ lo k'oˆ leh leuˆ yuˬ maˇ heˆ a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ oˬ ve G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ chehˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve G'uiˬsha awˬ lawn ceh tiˉ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ lo ve G'uiˬsha awˬ lawn maˇ shiˍ. Chi pa taw leh bon yehˬ maˇ maˇ oˬ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve le, pehˬ tawˆ e chehˇ ve, haꞈ daꞈ leh pehˬ tawˆ e meh. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ deˇ daꞈ hk'aiˉ daꞈ leh pehˬ tawˆ e ve, ngaˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ hui lehˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve. Chi pa taw leh ngaˬ hk'aˆ hk'aw ve chaw mawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kuˬ leh ngaˬ deˇ laˇ ve te laˇ ve le. Yawˇ hui k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ Liꞈ hpu hiˉ a ve kaꞈ a ma te chi hk'e ca yuˬ e le, ngaˬ yonˍ maˇ cawˇ ve hk'e k'oˆ chehˇ ve. Leh ngaˬ k'awꞈ na piˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui cawˇ a ve law k'o, hk'aˆ hk'aw chi ve a k'awˉ maˇ htaˇ k'o bon yehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, chi beuꞈ bon yehˬ hkawꞈ maˍ suhˍ maˍ gaˬ ve, bon yehˬ pehˬ tawˆ e ve hkawꞈ maˍ suhˍ maˍ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ pa taw leh pehˬ tawˆ e ve leh laˇ, mehˆ leh neˇ ve a loˍ leh laˇ k'oˆ piˇ ve na le. Chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha kanˉ te jaw ve, ceˇ caˬ saˍ laꞈ te jaw ve, yawˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo, bon yehˬ pehˬ tawˆ e ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ ceh. Awˬ lawn k'o, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ hk'aiˉ daꞈ leh pehˬ tawˆ e ve, chi pa taw leh, nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ hui shiˍ chehˇ ve, nawˬ hui te chehˇ ve chaw maˇ cawˇ a ve k'oˆ piˇ ve, ngaˬ te chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ haꞈ daꞈ chehˇ a. Shu htaꞈ ngaˬ maˇ hk'aiˉ daꞈ, shu htaꞈ ngaˬ maˇ deˇ, shu htaꞈ ngaˬ maˇ hpiˆ daꞈ, shu ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ kaꞈ, shu hk'aˇ shu maˇ dawˇ cawˇ ve, ngaˬ shu htaꞈ maˇ ca yaꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ yaꞈ ve maˇ heˆ, ngaˬ hpiˆ ve maˇ heˆ a. Hteˇ miˬ oˬ ve Laˇhuˍ hk'aˆ lehˉ hk'aˆ lehˉ hk'aˆ Hkiꞈ yaˇ ve Laˇhuˍ hk'aˆ htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mo la leh, chaw htawˇ kaꞈ maˇ la leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ la cawˇ cawˇ e leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw k'awꞈ i k'ai ve k'o, a ma te k'o, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh awˬ moˍ pehˬ tawˆ e ve, teˇ moˍ ve chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ hpehꞈ ve, leh teˇ hpaˍ k'o maˇ dawˇ cawˇ leh, Hkiꞈ yaˇ yaꞈ daꞈ ve maˇ dawˇ cawˇ leh, tzuhˇ baˬ ve bon kaꞈ maˇ lawˬ ve, oˇ hk'e kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve maˇ heˆ a. Awˬ g'aˇ cawˬ la ve maˇ heˆ, awˬ g'aˇ i k'ai chehˇ ve. A ma te leh k'o, yawˇ hui G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ cuˇ leh, kanˉ te ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ bawˆ maˇ g'a ve. Bon lawˬ leh chiˇ mvuh k'oˆ kaꞈ hk'aw te k'oˆ a teꞈ loˬ le. Nawˬ bon lawˬ htaˇ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ nawˬ paˇ lo neˇ oˇ kaꞈ chehˇ a ve, yawˇ kanˉ te chehˇ ve. Nawˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo nyi leh, teˇ hpaˍ k'oˆ la leh, bon maˇ g'a dawˬ sheˍ kaꞈ boˆ zaꞈ taˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw leh neˇ kanˉ te ve. Teˇ hpaˍ k'o, tawˇ yaw daꞈ la ve bon yehˬ, oˇ ve awˬ hk'aw leh neˇ kanˉ te ve. Chi beuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htawˇ, kawˆ tuˬ uiˍ ve laiˉ maˬ cawˬ ve le. A k'oˆ pa taˇ teˇ maˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te hpaˍ chi awˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ ceˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo, pa k'ai hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ hui dawˇ leh yonˍ ve. Chi teˇ pawˆ ceˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo e leh kanˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ ve htaꞈ maˇ cawˇ laˇ k'o, hk'aˆ hk'aw chaw htaꞈ maˇ cawˇ laˇ k'o, yawˇ hui tawˆ e leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e leh kanˉ k'awꞈ te kaꞈ hpehꞈ ve. Leh oˇ teˇ kaꞈ maˇ chehˇ g'a laˇ k'o, chaw maˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ laˇ k'o, nyi ma maˇ sha daꞈ laˇ k'o, teˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e leh kanˉ te hpehꞈ ve. Oˇ hk'e yawˇ hui dawˇ leh yonˍ ve. A ma te leh k'o, yawˇ hui Liꞈ hpu henˇ a ve lehˬ maꞈ cawˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ loꞈ e leh kanˉ te kaꞈ hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ heuˆ laˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ kaꞈ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ loꞈ e leh kanˉ te hpehꞈ ve tehꞈ, yawˇ hui hk'e te yonˍ ve. Yonˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo, hpaˍ shaˍ geh laˬ ve awˬ yonˍ ve awˬ hk'aˇ le. A ma te leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te hpaˍ G'uiˬsha naˍ maˇ faˍ ve lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ hk'a lehꞈ na leh te ve tehˬ tehˬ ve chaw law k'o, kanˉ te kuiˬ pa k'ai pa laˬ ve maˇ te. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hk'e k'oˆ k'o chi hk'e te ve, ceˇ caˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, oˇ kaꞈ te k'o, oˇ kaꞈ teˇ g'aˇ te chehˇ ve, yawˬ ehˉ hawˉ paˍ hk'e le. Chaw te toˆ oˇ te toˆ ve chi awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ a. Caˍ Pawˇluꞈ hk'e ve miˇ sheˍ hpehꞈ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ hk'e miˇ sheˍ te a leh, chaw te oˇ te oˇ te kaꞈ hpehꞈ ve naˉ ne le. Oˇ ve awˬ hk'e leh miˇ sheˍ ve laꞈ shawnˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ te paˍ law k'o, chaw pawˆ te a oˇ pawˆ te a, chi aꞈ maˇ te g'a kaꞈ oˇ kaꞈ te a, maˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ hk'aˇ lo te k'oˆ laˇ k'o, chaw teˇ hk'aˇ lo te leh g'a se ve. Leh pa haˉ cawˬ k'oˆ kaꞈ pa haˉ g'a gu ve, gu leh g'a k'awꞈ te k'ai g'uˇ suhˍ g'a k'ai ve. Ca tawˆ e maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha maˇ tawˆ e tcuh laˇ ceh. Kanˉ te paˍ nyi ma maˇ sha daꞈ leh, dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ leh, hk'aˆ chaw aꞈ maˇ cawˇ daꞈ leh, bon yehˬ chi aꞈ te leh awˬ kaˍ nu bon yehˬ ca k'awꞈ te k'oˆ ve chi, G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ a le. Teˇ hpaˍ k'o loꞈ e htaˇ g'aˇ hteꞈ bon lawˬ ve, g'aˇ hteꞈ bon lawˬ ve, bon lawˬ leh G'uiˬsha nawˬ hpeuꞈ maw k'awꞈ hk'e teˇ hk'aˇ lo te cawˇ ve le k'oˆ leh G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ leh te tcuh kuiˬ te oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ nyi ma maˇ sha laˇ k'o, loˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, baˬ ve teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve, yawˇ te gaˇ ve hk'e ca k'awꞈ te k'ai ve le. Bon lawˬ htaˇ k'o lawˬ ve yoˬ, leuˆ yuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma zuhˆ laˇ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ te ve. Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve maˇ cawˇ ve cawˬ ve, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ haꞈ haꞈ yuˬ leh kanˉ te tcuh leh te maˇ g'a law k'o, mehˆ kaꞈ nyi ma maˇ sha law k'o, nyi leh a ciˉ mvuhˇ maˇ cawˇ law k'o, chi aꞈ maˇ hui tawˆ e tcuh ve, leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ ca keu a k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve nu nu, oˇ hk'e te leh dawˇ nyi leh te chehˇ ve. Saˍ laꞈ chi loꞈ la leh a, ngaˬ hui aꞈ hkanˉ daꞈ hk'e a, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ nyi ma maˇ sha k'oˆ leh, chi aꞈ maˇ hui teˇ maˬ k'awꞈ ca keu a k'oˆ leh te chehˇ ve kaꞈ ceˇ caˬ kaꞈ maˇ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve law k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ peu laˇ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ g'a yehˇ leh oˇ ve teˇ g'aˇ hkawˇ g'a na se ve naw. Pa k'ai pa laˬ te maˇ hpehꞈ. Ceˇ caˬ awˬ moˍ leh saˍ laꞈ te caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ hk'aˇ chi hk'e ve cawˬ ve yoˬ le. Pa k'ai pa laˬ te hpehꞈ ve, chi aꞈ maˇ heuˆ kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ ca heuˆ hpehꞈ ve, chaw teˇ hk'awꞈ maˇ te kaꞈ oˇ teˇ kaꞈ te hpehꞈ ve hk'e dawˇ ve le. G'uiˬsha a loˍ chi hk'e maˇ heˆ a, chi awˬ hk'e la chaw yaˇ ve a loˍ. Ceˇ caˬ chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ leh, saˍ laꞈ chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ uiˍ k'ai maˇ g'a. Hpaˆ daꞈ ve, paˆ e ve, i k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ htaꞈ maˇ g'aˇ le. Dawˇ hk'aˇ chi hk'e ve, dawˇ hk'aˇ chi hk'e ve cawˬ kuiˬ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo, leh dawˇ hk'aˇ chi hk'e ve cawˬ kuiˬ saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ maˇ piˇ. Yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo piˇ laˇ ve kanˇ paˆ leh aˉ yaˇ ceh cawˬ ve. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ a hpawˇ lo yehˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui bawˆ daꞈ ve a, neˇ aꞈ bawˆ daꞈ ve, chaw yaˇ aꞈ bawˆ daꞈ maˇ heˆ. Bon yehˬ paˆ e leh awˬ moˍ paˆ e ve chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ aꞈ bawˆ maˇ g'aˇ leh paˆ e maˇ heˆ a, neˇ aꞈ bawˆ maˇ g'aˇ leh paˆ e ve. Saˍ laꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ moˍ yaˇ k'oˆ kaꞈ, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve le. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ chaw kanˉ te la law k'o, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ chi htaꞈ haꞈ yuˬ law k'o, leh saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ bon yehˬ chi htaꞈ kanˉ ca te law k'o, ngaˬ hui mui a leh g'a yaw daꞈ cawˬ ve. Ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa hk'awꞈ ma peꞈ laˇ tuˬ le naˍ, suhˆ hk'awꞈ ma ma hkaˆ tuˉ laˇ tuˬ le naˍ, caˬ shiˍ caˬ hk'aˇ hk'awꞈ ma peꞈ laˇ tuˬ le naˍ teˇ hk'awꞈ ve. Oˇ hk'e te jeˬ daꞈ leh hawˬ shiˍ htaˇ leh kanˉ te ve. Oˇ hk'e te jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aw lo hawˬ shiˍ htaˇ leh saˍ laꞈ kaꞈ ceˇ caˬ chi htaꞈ kanˉ loꞈ te ve leh, ceˇ caˬ chi kaꞈ saˍ laꞈ chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh ceˇ caˬ hk'aw lo kanˉ te tcuh ve. Yawˇ hui k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ g'a caˇ ve ceˇ. Cawˇ a ve awˬ hpfuhˇ g'a caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ caˇ ve chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui taˆ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le. Ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw nyi nyi, liꞈ hpu awˬ piˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ saˍ laꞈ te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˆ caˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha caˍ laˇ ve hk'e g'a caˇ ve. Leuˆ leh chi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ taˇ haiˇ ve chi awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hpu htaꞈ chiˇ yehˇ ve k'o, leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve hpu htaꞈ chiˇ yehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ yuˬ yehˇ ve le. Teˇ hk'awꞈ ve hpu yuˬ leh chi beuꞈ yehˇ k'ai ve, lawˬ liꞈ vuiˬ hkiˆ k'ai ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e cawˬ ve. Bon yehˬ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ g'a, daꞈ la maˇ g'a, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, neˇ haiˬ htiꞈ cehˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Saˍ laꞈ chi hk'e ve, ceˇ caˬ chi hk'e ve awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ maˇ hpaw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ ngeuˍ ce laˇ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 12 leh 16 awˬ hk'aw lo nyi nyi, awˬ lawn chi ve bvuhꞈ taˍ ve, paw hkuˇ Eˇliˇ ve yaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ caˇ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ yawˇ yuˬ caˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui paw hkuˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve hkawˇ taˇ te a ve caˇ tuˬ ve a hkawnˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ peuˬ sheˍ htaˇ leh g'a caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ teˇ hk'aˇ liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui yuˬ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a tuˉ taˇ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leuˆ yuˬ k'ai leh, heuˆ gaˇ ve hk'e yuˬ k'ai leh caˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha maˇ zuhˆ jaˇ ve le. G'uiˬsha maˇ caˍ piˇ sheˍ htaˇ caˇ ve, G'uiˬsha maˇ caˇ tcuh ve caˇ ve. Hk'e pa taw leh yawˇ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mehˍ ve, chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ-eh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e chi beuꞈ teˇ co-e hpehꞈ chehˇ ve le. G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ taˆ caˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha caˍ laˇ ve hk'e g'a caˇ ve, leh caˇ ngaˬ caˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve teˇ chi hpfuhˇ ca chiˇ caˇ maˇ hpehꞈ. Saˍ laꞈ oˇ kaꞈ ha pa hpfuhˇ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ cawˇ cawˇ-e g'a yuˬ caˇ ve, ha pa hpfuhˇ yuˬ caˇ htaˇ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ teˇ naꞈ kaꞈ yuˬ caˇ k'ai leh kanˉ te k'ai leh shehˍ htaꞈ k'oˆ ve, te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo Eˇliˇ ve yaˇ ve taˇ heˆ hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha bon maˇ naꞈ leh luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve hk'oˆ lo G'uiˬsha mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ maˇ hpaw, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ ngeuˍ ce laˇ. G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ ce laˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e te kuiˬ, yawˇ hkawˇ na kuiˬ oˇ kaˬ lo hk'oˆ lo yawˇ ngeuˍ ce laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ htaˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve le. Ceˇ caˬ hpehꞈ leh ceˇ caˬ saˍ laꞈ leuˆ yuˬ htaˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha peu laˇ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a leuˆ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ chi maˇ oˬ ve yoˬ. Ceˇ caˬ ve awˬ hoˉ lonˉ sheh k'ai paˍ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ bon teˇ nyi le maˇ lawˬ, liꞈ hpu teˇ nyi le maˇ g'aw, teˇ shiˉ teˇ pawehˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ, G'uiˬsha a loˍ kaꞈ maˇ shiˍ leh, chi pa taw yawˇ hui dawˇ a ve hk'e leuˆ yuˬ k'ai ve. Chi hk'e te a pa taw leh, awˬ bon maˇ g'a, luˬ ve sheˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve. Ngaˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi ceˇ caˬ saˍ laꞈ chi awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve aˉ yaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve kanˇ paˆ a yeˆ uiˍ ve maˇ heˆ a le. Chaw yaˇ geh chehˇ ve leh oˇ ve kaꞈ a ciˉ a yeˇ g'a yuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve kanˇ paˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve aˉ yaˇ aꞈ kehˉ, co ha hpawˇ lo ve aˉ yaˇ, co ha hpawˇ lo ve kanˇ paˆ a ciˉ a yeˇ uiˍ ve, nawˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha, co ha hpawˇ lo ve G'uiˬsha, teˇ ceuˬ le le nawˬ te ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'oˆ ve bon lawˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, hk'a hpehꞈ la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ, co ha hpawˇ lo a k'aw lawˉ g'a hpehꞈ la leh biˇ sheˍ ve. Co ha hpawˇ lo hpehꞈ la leh biˇ awˬ sheˍ htaˇ leh, nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ shiˍ g'a mawˬ naˍ paw g'a kaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo nyi leh awˬ hk'aˇ maˇ laˬ laˇ k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve, bon lawˬ ve chi a ma te lawˬ lawˬ le. Bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve a pa taw a ma te bon lawˬ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shiˍ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ g'a ve, G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi hpaˍ htaꞈ gu laˇ g'a ve, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve, leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha geh laˬ ve chi, co ha hpawˇ lo a k'aw lawˉ laˬ ve, co ha hpawˇ lo laˬ sheˍ htaˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui g'a mawˬ g'a hpfuhˇ leh g'a hkanˍ caˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui ceˇ caˬ daꞈ maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, ceˇ caˬ awˬ moˍ yaˇ chehˇ sha maˇ chehˇ sha k'oˆ kaꞈ, ceˇ caˬ awˬ moˍ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ puiˉ maˇ g'a caˇ puiˉ k'oˆ kaꞈ, saˍ laꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve, awˬ hoˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve, yawˬ ehˉ hawˉ paˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve. Ngaˬ hui yawˬ ehˉ hawˉ paˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ daꞈ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve. Ngaˬ hui yawˬ ehˉ hawˉ paˍ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw hpehꞈ ve, te caˇ muiˬ caˇ g'a caˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve chi awˬ hk'aw lo, oˉ k'oˍ aꞈ a k'awˉ pfuhˍ ce ve, oˇ hk'e htaˇ leh, paˇ tcuhˉ aꞈ yaꞈ leh hpaw k'oˍ aˉ poꞈ, hpaw k'oˍ aꞈ yaꞈ leh aˉ poꞈ aꞈ yaꞈ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ce htaˇ, Aˬloˍ ve oˉ k'oˍ aꞈ k'awˉ pfuhˍ ce ve, leh naˍ maˇ oˇ ve Aˬloˍ ve paˇ tcuhˉ aꞈ sheˆ yaꞈ la ve, leh aˉ poꞈ hpaw k'oˍ aꞈ sheˆ yaꞈ leh aˉ poꞈ awˬ leh mawˇ sheˆ yaꞈ ve le. Chi pa taw leh naˍ maˇ pfuhˍ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ liˇ co ha hpawˇ lo ve awˬ hk'aw lo k'o, ceˇ caˬ saˍ laꞈ chi, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ uiˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ saˍ laꞈ uiˍ ve maˇ heˆ le, bon yehˬ maˇ oˬ ve, กรรมการ uiˍ ve, ประธาน uiˍ ve, sheh k'ai paˍ chi ve, aˉ yaˇ uiˍ ve, leh kanˇ paˆ uiˍ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ aꞈ kehˉ, ceˇ caˬ chi hk'e ve hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ hpaˍ sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ kanˇ paˆ uiˍ law k'o, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ kuiˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ aꞈ maˇ cawˇ. Yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve naˍ maˇ maˇ pfuhˍ kuiˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ hk'ehꞈ maˇ cawˇ. G'uiˬsha ve awˬ hk'ehꞈ chi, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi yawˇ naˍ maˇ pfuhˍ keu gaˇ ve law k'o, ceˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ lo awˬ k'awˉ pfuhˍ keu ve, ceˇ caˬ saˍ laꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ liˇ leh co ha ve awˬ liˇ chi maˇ suh daꞈ. Saˍ tiꞈ te leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ oˇ ve g'a yuˬ yehˇ k'ai ve. Mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ hpaw piˇ k'oˆ ve a k'oˆ htaˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ ce laˇ tcuh gaˇ k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui g'a leuˆ yuˬ leh, oˇ ve awˬ hkawˇ g'a na ve, nawˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ leuˆ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve aꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ hui ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ g'a te tcuh ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ hpaw leh yawˇ awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ keu ve, mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ hpaw laˇ k'oˆ ve mvuhˇ naw teˇ maˬ, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ ce laˇ tcuh kuiˬ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh, laꞈ mehˍ laꞈ sha awˬ maˇ hpaw e ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yehˬ miˉ hpaw leh, yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ ce ve. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka naˉ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ, yaꞈ nyi naˍ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh teꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui leh G'uiˬsha yawˇ ve awˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ chehˇ leh te chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ aꞈ kehˉ shu hk'oˆ uiˍ la mvuh la tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve, hpu shi hpawˇ lo kaꞈ hpu shi cawˬ leh g'a jehˇ ve, hpu shi hpawˇ lo kaꞈ maˇ haˍ lawˇ. Co ha hpawˇ lo kaꞈ awˬ g'aˇ daꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ chi aꞈ paw ve, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a g'aꞈ yuˬ leh te law k'o chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui shawˍ ve law k'o awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ saˍ laꞈ chi awˬ moˍ yaˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ leh te g'a maˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ le le. Awˬ moˍ yaˇ kehˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ k'o hk'e lawˬ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ ve chi teˇ co-e chi awˬ moˍ yaˇ kehˉ haˍ g'awˇ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ hk'e na yuˬ leh te ve law k'o, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tcuh laˇ tuˬ ceh shu oˉ k'oˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ mehˍ tuˉ hpehꞈ mehˆ, uiˍ la ve ceh tiˉ maˇ yawˇ yaꞈ e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'e lawˬ, hk'aw e hpehꞈ chehˇ leh chi teˇ co-e haˍ g'awˇ ve awˬ moˍ yaˇ kehˉ kaꞈ le. Chi awˬ hk'e lawˬ Liꞈ hpu maˇ cawˇ ve k'o, G'uiˬsha hkawˇ a ciˉ na yuˬ maˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, a ciˉ uiˍ la mvuh la cawˇ ve. Aˬ ma te leh G'uiˬsha hkawˇ a ciˉ na yuˬ maˇ baˬ saˍ laꞈ k'o, awˬ moˍ yaˇ aꞈ kehˉ haˍ g'awˇ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui na yaꞈ ve, shiˍ yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ ceh teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui cheꞈ naˬ cawˇ ve le. Aˬ ma te leh chi hk'e k'ai laˬ, aˬ ma te leh Liꞈ hpu maˇ hawˍ le naˍ, aˬ ma te leh Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ heˍ le naˍ, dawˇ nyi leh gu cawˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to gu ve k'oˆ mehˍ, shu aꞈ gu k'oˆ mehˍ. Hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve hk'aw hk'e k'oˆ le k'o, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi awˬ hk'e lawˬ, hkeu ve g'a ve ceh, hkeu ve g'a ve pa taw leh haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, na ve gawˬ ve, chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui haˍ g'awˇ chehˇ, naˬ gawˬ chehˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ a. G'uiˬsha a loˍ hk'e lawˬ nawˬ hui htaꞈ haˍ g'awˇ tcuh gaˇ mehˆ, naˬ gawˬ tcuh gaˇ mehˆ, meuꞈ kaˆ tcuh gaˇ maˇ heˆ a. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ ve hk'e nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh gaˇ ve, oˇ ve G'uiˬsha a loˍ. Leuˉ leh k'awꞈ naˆ heˇ chehˇ ve chi beuꞈ teˇ co-e chi hk'e lawˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ g'aˇ haˍ g'awˇ ve ceh, haˍ g'awˇ ve law k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, hk'e dawˇ ve le, yaꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ hk'aˇ ca bvuhꞈ le naˍ, G'uiˬsha kanˉ te leh haˍ g'awˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ g'aˇ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ awˬ k'oˆ a, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e lawˬ, yawˇ awˬ paw sha ve, yawˇ ca haˍ g'awˇ la ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o Yeˍsuˆ haˍ g'awˇ ve mehˆ a, ca haˍ g'awˇ la ve, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ paw sha k'oˆ kaꞈ, yawˇ ca haˍ g'awˇ la ve, yawˇ maˇ haˍ g'awˇ. Nyi nawˬ, chaw awˇ hiˉ g'aˇ ve htaꞈ awˍ caˍ g'a ve, chaw ngaˇ hiˉ g'aˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ awˍ caˍ g'a ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh shawˍ ve meh, yaˇ miˇ k'ai yehˇ shawˍ k'o awˬ meunˍ g'aˇ g'a ve, awˬ meunˍ g'aˇ ve yawˇ awˍ caˍ g'a ve k'o hk'e te haˍ g'awˇ e le. Oˇ hpaˇ shiˉ keu htaˇ ngaˇ biˆ leh ngaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw Saˍtanˍ yuˬ leh hpaˇ shiˉ ca keu piˇ g'a ve, k'o hk'e te haˍ g'awˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Saˍtanˍ hk'aw hk'e teˇ hk'awꞈ ca yuˬ kaˇ kaꞈ yuˬ g'a ve, maˇ meuꞈ yehˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hk'awꞈ ka naˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo nyi le, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ k'o hk'e lawˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hpehꞈ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chi awˬ naˬ ve gawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ htaˇ chi hk'e te lawˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon naꞈ laˇ ve hk'e te naꞈ laˇ le k'oˆ k'o, chehˇ sha cawˬ sha paw sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve. Leh a shu teˇ g'aˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ te ve, G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ g'aˇ haˍ g'awˇ ve k'oˆ k'o, Liꞈ hpu htaꞈ maˍ yaꞈ chehˇ a ve le. Shu tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ taˇ na. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve htaꞈ a yeˇ yuˬ leh na leh a shaꞈ teꞈ k'ai. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 10 hk'aw k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui 10 pun 1 pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve k'o lawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ k'oˆ a ve hk'e yawˇ tawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te leh yawˇ htaꞈ lawˇ nyi ceh. G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi ve cawˬ k'o, ngaˬ hui dawˇ ve hk'e te leh lawˇ nyi maˇ hpehꞈ mehˍ le. G'uiˬsha yawˇ tawˇ k'oˆ a ve yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh lawˇ nyi k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ ce tcuh laˇ gaˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a lehˬ g'a yuˬ leh g'a te hk'e ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ ce tcuh laˇ gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ a yeˇ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a yuˬ leh g'a te hk'e ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te jaˇ-oˬ k'oˆ leh, haˍ g'awˇ chehˇ, shu ve sa taˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ yehˇ chehˇ, G'uiˬsha sa taˇ htaꞈ chiˇ yehˇ chehˇ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpehꞈ chehˇ, dawˇ haˍ ve tiˉ cawˬ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha caˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ hk'e a chehˇ a ve. Liꞈ hpu hk'aˇ suh nawˬ g'aꞈ te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ shu chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ g'aꞈ te chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 32, ka naˉ ehˉ 15 leh 20 hk'a gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ peu laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, miˬguiˬ k'awꞈ hkuiˇ la daꞈ la leh, ti mi hk'aw lo htawˇ caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Ka naˉ ehˉ 16, mvuhˇmiˬ hk'aˬ te chi ti lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ yoˬ. Ka naˉ ehˉ 17, yawˇ hui chi hk'e te ve pa taw, mvuhˇmiˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ gawˬ lehꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ka naˉ ehˉ 18, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a hk'aw gawˬ lehꞈ cawˬ leh, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Ka naˉ ehˉ 19 chi awˬ hk'aw lo, Laˇ hoˍ ve chaw htaiˇ leh kaˇ laˇ ve aꞈ maˇ hawˍ k'oˆ ve le. Maˇ cawˇ daꞈ taˉ-oˬ ve, chi pa taw leh ngaˬ maˇ g'aw. Ka naˉ ehˉ 20 hk'aw lo, te taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ pon iˉ kaˆ hk'a lawꞈ cawˬ leh, ceˇ caˬ awˬ pon k'aˆ caˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 32, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ hpaw leh maˇ ce laˇ sheˍ htaˇ, yawˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ce laˇ shawˍ ve. G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ laꞈ naˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw lo, awˬ k'aw pui htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ ngeuˍ ce laˇ ceh ceh, ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ chi hk'e tawˍ tawˍ daꞈ ve maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, awˬ bon awˬ shinˉ chi hk'e tawˍ tawˍ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ cawˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ htaˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ chi hk'e tawˍ tawˍ daꞈ ve g'a ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ 32, ka naˉ ehˉ 15 nyi leh, ngaˬ ca k'oˆ guˇ maˇ heˆ awˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ aꞈ k'awˆ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ shawˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi hk'a peuˬ, kanˇ paˆ hpehꞈ ve. Kanˇ paˆ oˇ ve te paˍ chaw daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ guˇ law k'o, ngaˬ hui kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ ngeuˍ ce laˇ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ te te ve le. Oˇ htaˇ k'o, ngaˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ liꞈ hpu hiˉ a ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ lawn kaꞈ hiˉ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ tawˇ maˇ yaꞈ daꞈ jaw le. Shu yonˍ ve hk'e yonˍ ve, shu awˬ viˉ awˬ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ yonˍ ve hk'e ceh yonˍ ve, awˬ hk'ehꞈ maˇ naˉ, tcuhˉ kuiˬ maˇ naˉ, hk'a maˇ shiˍ daꞈ ve. Chi pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh dawˇ nyi chehˇ ve. Chi hk'e chi hk'e te a laˇ k'o, neˇ haiˬ ve kanˉ te ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te maˇ heˆ k'oˆ leh hk'e dawˇ ve. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a leh shiˍ daꞈ leh, Yeˍsuˆ hkawˇ hk'a leh na ve law k'o, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ hk'a leh shiˍ daꞈ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve chaw, yawˇ kanˉ te ve chaw, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e yawˇ maˇ te. Ngaˬ hui shiˍ ve hk'e yawˇ maˇ te. Yawˇ shiˍ ve, yawˇ dawˇ haˍ ve, yawˇ te ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ hk'e yawˇ te ve, chaw yaˇ ve awˬ hk'e te maˇ heˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui nyi ma hk'a leh hpaw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a caˉ daꞈ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, chi beuꞈ teˇ co-e kaꞈ saˍ laꞈ maˇ jaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ guˇ ve le. Ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ yuˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh k'oˆ guˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'aiˉ guˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aiˉ maˇ heˆ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ hk'aiˉ chehˇ ve, chaw oˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e le, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ teˇ g'a vuiˬ dawˬ chehˇ ve, shiˉ yuˬ teˇ g'a k'ai chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ teˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ hk'a leh haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a leh te tcuh g'a ve law k'o, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve, dawˇ haˍ ve, gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve sai sai leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo sai sai maˇ loꞈ la. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ yehˬ miˉ hpaw leh ngeuˍ ce laˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ ce laˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ce la shawˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ce la leh, kanˉ te laˇ htaˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ lo g'a mawˬ leh, naˍ paw htaꞈ g'a kaˇ ve, ngaˬ hui laꞈ sheh hkui sheh dawꞈ leh shiˍ leh g'a mawˬ g'a hpfuhˇ ve, yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve lehˬ, chi hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw laˇ k'oˆ ve, ngaˬ ve bon yehˬ awˬ suhˉ tehˬ ve chi awˬ hk'aw lo, Eˍhpaˍhtaˍ henˇ ve k'oˆ ve, สวรรค์เปิดออก k'oˆ ve, Laˇ hoˍ hkawˇ k'o, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw laˇ. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceuˬ hk'e leh, shehˆ hk'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui a yeˇ yuˬ leh g'a g'aꞈ yuˬ cawˇ ve le. Awˬ lehˬ meuˇ ceuˬ sehˉ ve k'awꞈ k'oˆ a leh suhˉ a laˇ, awˬ lawn k'o k'oˆ laˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh ngaˬ hui tawˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ hpaw tcuh laˇ gaˇ k'o, ngaˬ hui shehˆ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui a yeˇ yuˬ leh g'a g'aꞈ te ve, teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ naˍ maˇ faˍ ve, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha yawˇ peu laˇ ve, kanˉ te paˍ ceˇ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh kanˉ g'a te tcuh ve nawˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ ce tcuh laˇ gaˇ k'o, nawˬ hk'oˆ lo, nawˬ ceˇ caˬ awˬ hk'oˆ lo, nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ yuˬ leh te k'ai ve, laꞈ mehˍ laꞈ sha maˇ g'a hpfuhˆ hk'aw e, a yeˇ yuˬ leh coˇ caˇ leh g'a te k'ai ve, chi hk'e te k'o, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ ce laˇ ve, leh shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ ce laˇ tcuh gaˇ k'o, nawˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ shawˍ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ shawˍ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ maˍ taˉ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a te ve, leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi awˬ hk'aw lo, kanˍ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh co ha hpawˇ lo ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi pa taw leh awˬ ha hpu chi htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te ve kanˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˆ hkanˍ ve hk'e yawˇ g'aˇ hteꞈ te ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi awˬ hk'aw lo, co ha hpawˇ lo ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ ve, co ha hpawˇ lo hpehꞈ la leh biˇ sheˍ htaˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo hpehꞈ la leh biˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ le le na paˍ na ma htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ, nawˬ hui teˇ kuiˬ vuiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ piˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ sha cawˬ sha piˇ, hpu shi maˇ haˍ maˇ g'awˇ g'a te yehˇ piˇ, muiˬ ve vaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu a nyi hk'awꞈ a kehˉ jiˬ hk'awꞈ g'a maˇ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ leh tawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ.